Sayatenya Awatsü, Awatsüng. Akidang Longsa Sangbo alir otsü ya shiba agi, yim anasa tsübu kanga tesadem tajung ka liasü. Iba tsübu nung teti tzü temerük aser talubusa liasü. Iba tsübu nungji tzü talubusa, pei tanütsü ta, songzüa aser awa dena, tetsübu aser timtem kecha mali lia aru. Aji agi iba tsübu dangji Awatsü tsübu ta ja liasü. Mapang ka nung Sangbo yimti alir tsüraburtemi tanur kidang munga yutsür, alui oa inyaka munger adokdang, tanur aika samar sa liasü. Anungji alu nungi adoker tesüngmangtsü pusa bulemteba bushiaka kecha tsüngsüsa mangu. Yamaji yimer yimsanger ajak ayip majang terata tulu nung oda shirurui nguseta ser oa asü, tsükchiri pua bener ao asü, lepseta bener ao asü, yamaji tata yuyu tulu nung litep. Iba terata nung mapang talangka lia arudang, tanur samaba tsüngsü ngutettsü asoshi, chitentsür tesangra kati, kenübo lar chir tebur jano ka dak teka nung, angmerem sendaktsü aser tatem külenji telung nai dena ketsü nung inoka yutsür alui ao. Lai iba mapa ya shinga danga meshi oda aoksa tanurji bener ao nungbo iba angsü ajanga tsüngsü putettsü timla nung inyak. Iba putu tensa mapang nung, tsüraburi pei chir tanur dak, amu matutsü, temenen wara matutsü asoshi, ang temeremsa sendaktsü yamaji tanü asünga, Aor dang masü saka tsümaria pei chir tanur dak angsü tanak alenloktsür. Nikongdang akpur mapang nung, lar tanur do ya tsüra alitsü ta bilema, chitentsürla do alu nunger dang nungi chilia adoka lar chir do bushi nung mangu. Saka ano tanger tanurtema aika samar liasü. Osangji agiteba, arsangteba, yimertemi iba angmeremji koleni awar ta tsüngsü pua ao nung, iba awatsüng nung mesangoka ya angu. Idangji tanurtem do iba awatsüng tsüngrem jagi pur mesüzüka anir aiba liasü. Anungji iba aonungji yimer ajak salang nung sendena jembitep. Oda iba awatsüng tsübu meimtsü poison pangjemtep. Kechiyong par yimer tanur ajakji iba Awatsü tsüngremi bener ya ajir ta iba chitentsürla meim tasa ajanga metet. Pangjemtepba ama aonungji Sangbo yimti alir kibong shia, mersü takong süngti anana, süngtu kaji 3 kg saruden. Iba den ano kibong shia rong minak arogoshi, iba den out aser nashi sü ajak bendena, iba Awatsü tsübu nung benden. Item ajakji meyokteper Awatsü tsübu nungji tokoktsü aser yimer ajak süng kaka leper arua iba tsübuji aset. Yamaji iba Awatsü tsübuji meim aser menendok nung iba tsüngremji idakji melitet ola tulu tsüngsak mopung yipru atena tenem tulu ka alemdanga oya angu. Anungji tanü tashi iba tenem dangji Alemkong mesüra Yalemkong ta ajar. Jina aoba Awatsü tsüngrem Mojing, Tsülatsü Tiko ayong dang pa jenoktsü asüngdang saka Tsülatsü tsüngremi memulung. Anungji pa tenük nungi nüktsütsü jenzükba tejang ka, Tsüla ayong moti ka nung tsüktaktsü aser iba ajanga Tsüla ayong moti nungji aset kong ka adok. Iba aset kong dangji Ngapuzü aset kong ta ajar aser iba ya azü moti tiyong nung lir. Anungji Mojing nüktsü jenzüktsüba ajanga iba azü aser tesem nung mapang mapang shia nisung apanar aser ta jembir. Tsüla ayong dangji Awatsü tsüngrem jagi jenoktsü mepishi saka kenang ka tenloktsü tetezü, ayongti ana longjemerbo alima arem süngko agia matitsü, ayong tulu ana shia ayimtsü alima agi matitsü. Idangji Awatsü tsüngrem jagia iba ken aten, ken tetezü, oda nibo tamalirangji ayong nü ama tila tari kibong yima oa jenoka lilaba. Joko timla mali nung iba awatsüng tsüngremji Washiyong awatsüng nung jenok. Iba Washiyong awatsüngji Tsüla ayong tekalen Zunheboto district, Sema Sütsü Lushi nung tanü tashi lir.